Mrăm mrăm nchŏk măt ma ja. Nau tih, nau tât, nau geh. Jŭm he, văr he, pa năp he, pa kơi. Mâu gĭt njrăng. Yor tâm he nơh, tâm he nơh, tâm ăp nơm he nơh. Lĕ nau tât nây, lĕ nau geh nây, lĕ nau uh ah nây, lĕ nau rŭng răng nây, tâm he răp jăp tâm nau rlong uănh đŏng mâu lah mâu? Đó là chìa khóa mỗi người chúng ta. Khi điều đó xảy ra xung quanh chúng ta, trong chúng ta, thì chúng ta như thế nào? Đó mới là quan trọng. Chúng ta có trung tín trong sự thử thách hay không? Hay là chúng ta, sự thử thách như thế nào, mình cũng bị lung lay như vậy? Như vậy người ta gọi là không trung tín. Tức là nau tât kơ nê, nau uh ah kơ nê, nau rŭng răng kơ nê, nau chưk chiêr kơ nê, tât ma he, jêh ri he lŏ kơt uh ah đŏng, he lŏ rŭng răng đŏng, he lŏ jêh ri păng mbăt ngơ đŏng. He mâu bu kơp lah răp jăp. Ơ, đu rah nô, khlay ngăn. Ntŭk nau hên nti ôi aơ, răp jăp tâm nau rlong uănh. Nar aơ he mâu gĭt ôh, nar aơ he gơm. Nar aơ he mâu gĭt ôh, he răm. Hôm nay chúng ta không thể biết được ngày mai. Ngày nay có thể chúng ta cười. Ngày nay chúng ta có thể vui. Ngày nay có thể chúng ta rất là vui vẻ, không có gì. Nhưng ngày mai, điều gì xảy ra cho chúng ta? Cho nên mỗi người chúng ta hãy giữ mình trong đời sống trung tín. Không những một ngày, không những một tháng, và cả đời sống chúng ta. Ăp nơm he ndjôt nau răp jăp. Mâu knŏng du nar, mâu knŏng du khay, mâu knŏng du năm, yor du bông nau rêh he. Ăn he tâm nkah ndrăng he. Ăn he tâm bonh ndrăng he. Ăn he tâm leng ndrăng he. Ăn he tâm têk ndring ndrăng he. Srôih nô, srôih oh, srôih yuh, srôih u, srôih che, srôih kônh, gŭ răp jăp. He mâu gĭt ôh moh nau tât ôi taơ. He mâu gĭt ôh mâm Kôranh Brah mra ton. Dôl mông he i uh ah, dôl mông he i rŭng răng, dôl mông he i chưk chiêr, dôl he i mbăt ngơ, dôl he i chlăt nau chroh, mông nây Kôranh Brah mra văch. Gâp vah vơl nau ngơi phung chroh he, ăp nơm he ndjôt nau răp jăp tâm nau rlong uănh. Hăn kơt nguay. Mâm ƀư gay ma răp jăp tâm nau rlong uănh? Làm thế nào để trung tín trong sự thử thách? Nar aơ mâm ƀư, tơlah nau tât nau ma he? Mâm ƀư gay ma he nơh bu lah dôl mông nau tât, dôl nau rlong uănh, dôl nau uh ah, dôl nau chưk chiêr. Mâm ƀư gay ma he geh nau lah păng răp jăp dôl nau rlong uănh? Ri nơm kuăl he, nơm jă he, jêh nơm nau nuih he, ma ngih Brah. Tâm nau Yuăn Si-miệc-nơ ai, ngih Brah Si-miệc-nơ bu rnha lah jêng ngih Brah lah păng chưk chiêr, là hội thánh bị chà đạp, hội thánh cay đắng, hội thánh khó khăn. Ngih Brah Si-miệc-nơ ai jêng ngih Brah chưk chiêr, ngih Brah o ach, phung chroh ta nây, jêh ri bu rnha Si-miệc-nơ jêng lah păng dak si tăng. Lah nê uănh nau Brah, păng nau Brah kơt ri. Dôl mông Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr deh. Hađăch dôl nơ păng mra nhhơr dak si ƀâu kah, dak si tăng, jêh ri prăk ta ri. Jêh ri Si-miệc-nơ jêng ngih Brah tăng. Mâu jêng tăng nơ ƀă ôh, nau lah dŭt khih, dŭt nhŭl, dŭt chưk, dŭt chiêr phung chroh ta nây, yor ndjôt nau chroh ta nây. Bu rnha ngih Brah Si-miệc-nơ nây jêng ngih Brah chưk chiêr. Là hội thánh chà đạp bởi đức tin, nhưng lời Chúa kêu gọi hội thánh, tín đồ trong hội thánh Si-miệc-nơ hãy giữ sự trung tín, không cho đến chết. Ăp nơm he nar aơ nơh oh nô. Ăn he săk uănh nau chroh he. Ri đŏng he saơ nau Brah Ndu chih trong 8: Chih hom ma phung tông păr ngih Brah Ndu Smyrna pô aơ: Aơ jêng nau ngơi Nơm lor lơn jêh ri Nơm nglĕ dŭt. Nơm khât jêh, jêh ri dâk rêh tay. Nây jêng nơm khât jêh ri dâk rêh tay, nơm nây yơh kuăl he. Nơm nây yơh lah păng n'hao nuih he, tức là kêu gọi Hội Thánh Smyrna là Đấng chết và sống lại. Dù họ chết đi về thể xác, nhưng linh hồn họ luôn sống cho Đức Chúa Trời. Khă lah nglay săk nây bu ƀư mhĭk, bu tŭn jot, bu ƀư ăp ntil nau tât, jêh lah huêng khân păng rêh ma Kôranh Brah. Kôranh Brah Yêsu Krist jêng nơm tă khât. Nau khât păng mâu dôm ta môch ôh. Nau khât păng mâu gŭ n'ho ta môch kơt phung he vay khât ôh. Kơt u, kơt che, kơt mê̆, kơt mbơ̆ he nar aơ, ôi aơ khân păng hôm e ta môch. Aƀă hôm e saơ môch, aƀă mâu hôm saơ. Jêh lah Kôranh Brah Krist he geh đŏng môch, bu tâp đŏng ta nây, lôch dah nar ta nây. Dah nar Kôranh Brah bu tâp ta nây, pe khay, pe năm, pe nar jêh ri dâk rêh. Nơm nây kuăl, nơm nây jă, nơm nây n'hao nuih. Ri nar aơ nơh, gay ma he gŭ geh nau chroh răp jăp, dôl nau tât nau rlong uănh nây, lah Kôranh Brah he khât jêh dâk rêh jêh. Khât păng lah nơm khât jêh ri lŏ dâk rêh tay. He mâu klach ôh bu ƀư ma nglay săk. Jêh ri ndrôm săk Yôhan đŏng, tu rơh, nkô̆ 4 trong 4. Nau Kôranh Brah lah ta. Năm ma he say, phung he dơi gŭ răp jăp tâm nau rlong uănh. He say trong 4, Yôhan tu rơh, nkô̆ 4 trong 4 kơt nđa: Ơ phung oh kon jê̆ lik, bi ma khân may jêng luh bơh Brah Ndu. Hŏ dơi jêh đah păng, yor lah nơm gŭ tâm khân may jêng têh lơn ma nơm gŭ tâm neh ntu. Nơm gŭ tâm khân may jê̆ lơn mâu lah têh lơn? Nơm gŭ tâm he, tâm nuih n'hâm he jê̆ lơn mâu lah têh lơn? He say nau Brah Ndu lah ta, yor lah nơm gŭ tâm khân may jêng têh lơn ma nơm gŭ tâm neh ntu. Kôranh Brah jêng nơm gŭ tâm he jêng têh lơn. Păng jêng nơm khât jêh ri dâk rêh. Neh ntu aơ i nơm i ƀư mhĭk ta he, nơm i ƀư nau rlong uănh ma he, nơm i ƀư nau uh ah ma he, nây jêng kan brah mhĭk jêng jê̆ lơn, yor lah Kôranh Brah Krist he, păng khât lŏ dâk rêh, nây jêng nơm gŭ tâm he jêng têh lơn, nar aơ. Môch Kôranh Brah Krist jêng hŏng, yor lah Kôranh Brah he khât dâk rêh jêh. Nây jêng nau chroh he geh nau kâp gân ngăn. Đó là đức tin chúng ta có sự hy vọng bởi vì Đấng chúng ta thờ phượng là Đấng sống lại. Dù Ngài đã chết nhưng Ngài đã sống. Mỗi người chúng ta đặt niềm tin trong Ngài, dù chúng ta có sự thử thách trăm bề nhưng chúng ta có sự hy vọng sống nếu chúng ta có đức tin đặt để trong Chúa Giêsu, trên thập tự giá của Ngài. Lah ueh ma Kôranh Brah oh nô, khă lah ntil nau rhiăng, ntil nau tât, nau rlong uănh, nau uh ah, nau rŭng răng, he uănh ma nglay săk he, uănh he mâu khlay ôh. Yor tâm trôm nuih n'hâm he, dăn ta: Dù người khác coi mình không có ra gì, người khác có thể chà đạp, người khác có thể khinh thường, người khác có thể coi mình không có nể, nhưng trong lòng anh em và Đấng sống ở trong lòng chúng ta là Đấng lớn hơn hết, là kẻ ở trong thế gian. Hãy giữ chặt điều này. Ăn he ut nâp nau aơ, ut nâp tâm he, ntil rhiăng nau geh găn tât suat he mâu klach ôh. Yor lah he jêng luh bơh Brah Ndu, nau Kôranh Brah lah, tơl lơ lah. Nau Yuăn là thuộc về Đức Chúa Trời. Hỡi các con cái bé mọn, phần các ngươi là thuộc về Đức Chúa Trời. Chúng ta không thuộc về thế gian. Chúng ta là thuộc về Đức Chúa Trời. He luh bơh Brah Ndu, he dơi jêh đah păng. Mâm ƀư? Yor lah nơm gŭ tâm he jêng têh lơn. Nây jêng nau Kôranh Brah kơl jêh he, i nau păng ton gŭ răp jăp tâm nau rlong uănh, ơ oh nur, oh nô, phung chroh he gŭ ăp ntŭk lam bri, nar aơ he jêng phung chroh ma Kôranh Brah ăn he gĭt nau rlong uănh. Nar aơ he ueh. Nau roi tât ma he, he mâu gĭt ôh ôi taơ. Tâm nau du mông e nau tât nây, nau jêr nây, lah nau chroh he, nâp đŏng lăng. He hăn khân păng ta đŏng. Răp jăp tâm nau rlong uănh, Kôranh Brah gĭt nây, nau rêh ni tâm ăp mpôl phung chroh. Phung chroh tay gâp, cheh tay jê̆t pơ nây jê̆t hăt, nây jêng phung chroh rŏng phung tŏng. Nây tâm dâng nây jêng phung si tê, tức là chúng ta trung tín trong sự thử thách. Chúa biết rõ sự thử thách của mỗi chúng ta. Kôranh Brah gĭt trong sĭn. Say, gâp gĭt nau rêh ni jêh ri nau o ach may. Mâm ƀư Kôranh Brah păng gĭt nau rêh ni, păng lah gâp gĭt nau rêh ni jêh ri nau o ach. Ta biết sự khốn khổ nghèo khó của ngươi. Dẫu mà chúng ta ở trong một nhà thờ, chúng ta có thể biết được tình trạng gia đình đó và cá nhân người đó, dù chúng ta ở trong một hội thánh. Khă ta lah he gŭ du ngih Brah, ma lah ur sai he mâu dơi gĭt ôh nau geh găn, nau tât suak, nau jŏk jêr, du huê nơm gŭ tâm ngih. Ma mâm ƀư Kôranh Brah păng gĭt, ơ nô ro nô, nar aơ. Kôranh Brah gĭt nau rêh ni he. Kôranh Brah gĭt nau rngot rui he. Kôranh Brah gĭt nau jŏk jêr he. Kôranh Brah gĭt nau kơpah mâu tŏng tâm he. Kôranh Brah gĭt nau rêh jêng he ôi ta jêh ri bơh năp ta. He knŏng ndrăt dơm. He knŏng, nâm bu he say nau nây tât ma he knŏng ndrăt, ƀiălah Kôranh Brah lah gâp gĭt nau rêh ni may. Chúa biết sự khó khăn chúng ta. Chúa biết những nước mắt chúng ta. Chúa biết những điều áp lực trong đời sống hàng ngày. Kôranh Brah gĭt nau rêh ni he. Năng ai khân ay tâm mâp đah gâp, mâu lah gâp mâp khân ay, ueh lăng đŏng, ueh lăng. Jêng ngă hiam mĭn, hiam mĭn. Ƀing ih hiam. Đah Prăng jua ƀing hiam. Chúng ta có thể nói môi miệng chúng ta khỏe, nhưng trong lòng chúng ta rất là nặng nề. Chúng ta có thể gặp nhau, có thể nói, "Anh khỏe không? Tôi khỏe." Nhưng trong lòng chúng ta có sự gánh nặng, không có thể ai biết được. Ti đŏng lòng. Năng ai, tôi mong khân ay gŭ tâm ngih Brah. Khân ay năng ai gŭ, đah tâm nuih n'hâm khân ay tin lah jŏk. Có thể chúng ta ở trong nhà thờ này nhìn nhau, có thể cười với nhau, nhưng trong lòng chúng ta rất là nặng nề. Chúa biết điều đó. Jêh mông ăn he ta gĭt mâu sơm răng a. Kôranh Brah lah ndrôm sŭt Mathiơ nkô̆ 11, trong 28. Ơ phung ai jŏk, văch hŏm ma Gâp, Gâp ta ăn khân may gŭ rlu. Chúa kêu gọi chúng ta hỡi những kẻ gánh nặng, hãy đến cùng ta, thì ta sẽ cho các ngươi được yên nghỉ. Dù đời sống chúng ta mỗi ngày gánh nặng, lo lắng, đến nỗi chúng ta không thể ăn ngon mà ngủ được, áp lực trong gia đình, con cái, vợ chồng, công việc, trả đủ thứ, nhưng tiền ở trong nhà băng chúng ta chỉ là đủ trong tháng này, còn tháng tới như thế nào? Nhìn lại sức khỏe chúng ta có đủ tháng tới có lo được không? He mĭn lah uănh prăk rêl tâm nhà băng, tâm thẻ, he knŏng dŭm aơ dơm, tâm săk jăn he geh nau ji. Tâm săk jăn he mâu ngăch prăl, mâu lah he mâu mĭn gĭt lah yŏng ma dơi khay jêng năn. Khă ta lah oh nô lah ndŭl mpôl, lah năng ai he bu saơ he, yor nau jŏk tâm trôm nuih n'hâm bu dơi gĭt ôh. Có thể chúng ta sống trên đời nhiều bạn bè, nhưng bạn bè chúng ta không thể biết tất cả những gì khó khăn ở trong đời sống hàng ngày của chúng ta. Ur sai, oh kon, geh ngih geh vâl. Yuăn jê̆ lah đe jê̆ lah, ƀing ta mâu mĭn sa.